Ts'o'ok uye' same'entaj, bix binik te'ex bejla'e', kexi' wáa jach ma'alob. Tene' tin kanaj jump'éel túumben ba'al bejla'e'. Ka'ache' ma' in wojli', meen sajken in lúubul. Chéen ba'axe' in na'tsile' tu ya'aj ti' tene' ma' in ch'a'ik sajkil. Pa' in jáan tsikbaltik ti' te'ex ba'ax tin kan in nat'ej. Tene' tin kan in nat' le je' ken in we'es te'ex te'ela', in woochel tu'ux tin nat'ik le je'ela'. In na'tsil ka'ansen. Leti'e' yojel u nat'ej. Ka tu ya'aj tene' k'a'abéet bin xan in kanik yo'olal beyo' in wáantik xan in k'ub u koonol. Ka tin wa'aj ti'e', ka'ache' tene' k'as sajken, kin wa'ik ti'e', ma' in kanik meen tene' sajken lúubul, sajken ka kaachak in wook. Meen jach ya'ab talamil ku yúuchul yéetel le je'ela'. Ba'axe' tu ya'aj tene' ma' k'a'abéet in ch'a'ik sajkili'. Bey túun tin beetilo', bejla'e' tin kanaj. Uts tin wich meen tin kanaj in nat' le je'ela'. Ki'imak in wóol. Kux te'ex, a wojel a nat'e'ex wa ma' a wojel a nat'e'exi'? Ka ch'a'ike'ex sajkil ti' wa ma' sajbe'entsili'?